Salom, salam sejahtera untuk semua basudara. Bapa, mama, dan semua basudara yang Tuhan Yesus kasihi. Apa kabar? Semoga semua dalam pemeliharaan Tuhan Yesus. Ini hari kotong ketemu lagi dalam renungan firman Tuhan. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari Gereja Masehi Injili di Timor, Kota Kupang, mau ajak kotong semua untuk sama-sama dengar firman Tuhan sebelum kotong lanjut dengan kotong pung kerja. Kotong dengar firman Tuhan ini di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sebelumnya kotong dengar ini firman, beta ajak kotong semua berdoa. Mari kita berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang baik, kotong bersyukur karena Tuhan Yesus terus memberkati kotong dalam hidup yang kotong jalani. Sekarang sebelum kotong lanjut dengan kotong pung hidup, kotong mau dengar firman Tuhan, supaya kotong diingatkan akan semua yang Tuhan Yesus mau dalam hidup yang kotong jalani. Terima kasih, Tuhan Yesus. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade yang dikasihi Tuhan Yesus, ini hari renungan pung judul, Bosong Harus Kasi Dong Makan. Bacaannya dari Markus 6 ayat 35 sampai 44. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari yaitu Markus 6 ayat 36 sampai dengan 37. Bunyinya seperti ini. "Suruhlah mereka pergi ke kampung-kampung dan desa-desa di sekitar sini, supaya mereka dapat membeli makan bagi diri mereka." Namun jawab-Nya, "Kamu harus memberi mereka makan." Demikian firman Tuhan. Bapa, mama, semua kaka adi yang Tuhan Yesus kasihi. Apa arti dari babagi? Babagi itu artinya peduli. Dan pas kalo lu su peduli, maka lu pasti akan babagi. Kalo dalam kotong pung diri ada rasa paduli dengan orang lain, maka kotong pasti akan babagi. Walaupun kotong pung keadaan ju ada dalam kekurangan. Markus 6 ayat 35 sampai dengan 44. Kotong dapat pelajaran yang talalu berharga tentang peduli dan babagi dengan orang lain. Tuhan Yesus pung murid-murid ju bikin sikap bagitu. Dong minta itu orang banyak yang iko Tuhan Yesus ko pi desa-desa yang dekat, supaya dong bisa dapat makan. Tapi Yesus son mau tarima deng murid-murid pung cara. Yesus bilang bagini ke murid-murid, "Bosong yang harus kasi dong samua makan. Bukan bosong suru dong pi bacari makan sandiri di tampa laen." Yesus mau ajar ini supaya murid-murid dong peka deng orang laen dan peduli juga dengan orang laen pung kebutuhan. Dan son bole pikir dong pung perut saja. Dong harus kasi makan, kasi tenang ini orang-orang yang kelaparan. Hal ini yang Tuhan Yesus ajar, supaya dong semua, murid-murid semua, dapat babagi dari apa yang dong punya. Tuhan Yesus itu kasi makan orang banyak hanya dengan lima roti dan dua ikan yang ada. Dong dapat babagi sadiki-sadiki sampai semua orang dapat makan babae sampai dong kenyang. Kenapa? Karna Allah berkati dong semua. Lalu karmana deng kotong semua? Kalau kotong mau buka mata, kotong mau buka botong pung hati, maka kotong semua dapat liat orang lain ada di kotong pung samping yang butuh bantuan dan perhatian kotong. Kotong ikut Tuhan Yesus pung jejak yang sayang dan bantu orang lain. Begitu su hidup. Kotong bisa saling babantu satu deng yang lain. Jadi, basudara semua, bapa mama, marilah kotong ta usa egois, ta usa pikir botong pung diri terutama, tapi kotong juga mau sedikit peduli dengan orang di sekitar kita. Maka Tuhan Yesus akan memberkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus, untuk firman-Mu hari ini. Biarlah kotong semua belajar menjadi orang-orang rendah hati dan peduli dengan orang lain. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Papa mama, semua kaka adi, beta minta tolong e, supaya botong bisa like, subscribe, dan bagi ke semua basudara, juga grup-grup keluarga setelah kotong dengar, kotong baca ini renungan. Kalau kotong buat begitu, maka tanpa sadar, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Salom.